Embaixada Repúblika Indonézia liuhusi KBRI Dili realiza festa povu hodi komemora loron aniversáriu independénsia ba dala 81. Festa povu nu'udar parte importante ida iha serimónia komemorasaun aniversáriu independénsia Repúblika Indonézia nian ba dala 81, no sai hanesan momentu ida hodi hametin hamutuk povu Indonézia nian iha Dili. Lia ne'e hato'o husi enkarregadu negósiu Embaixada Indonézia nian iha Dili, Raden Sakunto Paksi, ba jornalista sira iha resintu KBRI Dili foin lalais ne'e. Tuir nia, selebrasaun independénsia sira-ne'e la'ós realiza de'it liuhusi atividade serimónia, maibé mós liuhusi atividade ne'ebé bele envolve diretamente. Hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Ini merupakan tradisi di perwakilan Republik Indonesia di mana pun di seluruh dunia, bahwa kemerdekaan Indonesia ini diisi dengan rasa syukur. Salah satunya adalah pesta rakyat untuk mensyukuri kemerdekaan. Itu saja. Jadi nanti ada lomba-lomba untuk anak-anak, untuk bapak-bapak. Biasanya lombanya lucu-lucu, balap karung itu sudah tradisi. Itu juga dilakukan di Indonesia. Jadi tradisi di Indonesia dibawa oleh masyarakat Indonesia di luar negeri, di seluruh dunia. Nia mós dehan katak komemorasaun ida-ne'e nu'udar forma agradesimentu ida hodi hakonu Indonézia nia independénsia. Fatin hanesan xefe komunidade Flobamora, Maria Carlos, espresa ninia entuziazmu hodi partisipa iha atividade sira iha selebrasaun independénsia Indonézia nian ba dala 81. Dengan adanya perayaan, peringatan HUT ke-81, rasa persaudaraan di antara Indonesia dan Timor Leste itu makin kokoh. Kenapa? Karena banyak sekali orang-orang yang dari Indonesia menikahi orang-orang yang dari Timor Leste. Sehingga keberanekaragaman yang ada di dalam itu bukan menjadi suatu penghalang, tetapi menjadi suatu yang membuat kami itu memupuk jadi satu. Dari Miangas sampai Pulau Rote, dari Sabang sampai Merauke, itu semua ada di sini. Mau cari apa saja ada di sini dan semua ada di dalam karena satu hal, karena cinta dan semangat persaudaraan. Nia dehan atmosfera hamutuk ne'ebé kria halo selebrasaun loron independénsia Indonézia ba dala 81 iha Embaixada Indonézia iha Dili sai animadu liután. João Fátima, STL News.